Kwaghyan shi hii ya ga ya, me gema me er nana. Sha kpa kwaghyan ngu ga, m yôô kua mi bee. Shi anzô kpa nga. Za kamu ka nyare ku ne tseeni, ku ne kamu ma yange ta. Nahan ki ne ne, me via ne, mi kimbi anzô la a mi. Ki ne ne mi kimbi anzô la a mi. Ku ne vihin je, ôr kwagh u kamu. Mba u za han mba mba hen mo ve je. Mba yem. Ma ngu van hen er me ngu a kwagh inja ki inyaregh yô ga. Inyaregh ki nyi? Wa ashe u ka da lu nan ma u fa we inyaregh. U nenge a ma inyaregh. Ka me er nana or ya wam, m kpôô. M lu sha mi je la ga. U ha inya. Ka me er nana. Ba ke je kpa dara ga. Nahan u lu u ha inya yô, u lu di sha mi di je ga. Pandem mo. Or ya wam, nahan tsô. Nana ya, i ne mo nahan, u nenge a ma inyaregh a? Or u nenge a ma inyaregh a, or u ôron mo akaa la ga, mo u nenge a ma inyaregh ga nahan nana? Kwagh ki kpagha, kwagh mo m dua mi ki kpagha. Kar mam nenge a na la due kuru u heregh a ga. Kwagh ngu ker ga. Kpash. Shima vihi ker je, de ka nyi kwagh ve man shima vihi we. Kwagh ku ne. Kwagh ku ne er nena? Ya ku kwagh u er tsembelee man ka nyi kwagh shi da ve shima, ve shima da vihi we? Nge zôv lu ande. U we nzô kpishi ye? Kpishi. Ka ma m nenge a na la ke kpa he la. Na la ngu hana, u nenge a mi ngu hana? Ka nyi kwagh er u kwagh ngu ga? Ja, ka wan inyaregh u kamu ne, ne kwase na a er via hen lu ôron hen mo lu zele ka ka. Samuel na kama shon na ka nana. I nô kamu ga. Na u da pine mo i la ka nana? Ya i lu yilan we hela na we kamu. Okay, okay. Wa we ka kwagh wou. U ke mo kpetsa a nô kamu. O ya pine we ka nana. So ngu ôron kwagh ne ka ka ma mo ka kwa zam yô. Ka nyi zô yô? Na se mo nda tôô beda. Ma m ngu fa ne m er ma me kimbi ga. M va nenge we inyaregh hen fa je me ngu a la wa je. Tsô inja ngi nan ya ku m er nana? U da tôô beda u anmgbian ma kpe a na inyaregh yô, ma m nôô mo da kimbi. Tsô me kimbi ga, m lu je er u ya wama. Yam tindi u me tôô beda ga. U ka po u ôr la. Inyaregh ki ne m ngu a anzô. M ta wan inyaregh u kuur u mba eren tokor u keke va kpe ve, i na la, i na. Kimbi bee anzô, m er due a mi cica. Ki yam da gba anzô, m nyôr kera anzô. Ndu ki ne ne, mi kimbi injô a shi a me shi me wa hii gba, me ver, shi injô a va, me gba. Kpa mba eren kwagh nahan la ga. U zua a inyaregh ki nan gba pese ya inyaregh ki nongo. Aci u mo kpa. Anmgbian wou la, ka wan wan, nan gba pese ya inyaregh ki nongo, nan mo dugh inyaregh ki la nan vea kimbi a bida u tôô la, a lu ga nahan ga me venda. We di, wan ngô kpe nahan, m za m da ya inyaregh nongo va we. M venda. Dugh inyaregh na mo nda kimbi a bida. Ya u ka anmgbian wou a kpe tsa. Na man u a lu kwagh la nahan la. U tôô injô a bida u da kimbi. Ka kwagh u mo m ôr u la. Kwagh u ôr la. U ker anmgbian wou yô, una kpe ya. Ma u er ku. Mo ngu ke kwagh la we ga. Ma u guma inyaregh ki la, u kimbi a bida. Ga mo dugh inyaregh na m kwagh la ga. Wa ungwa ga ya mo ngu ôron we me ungwa. U kaa na mo ngu we kwagh ga, na mo m lu mo ga, hegen m venda. Nyare ki ki na ba yina kpa. U na nyare ki ngam je. Za di do. Je hen ya wou. Ye hen ya wou. We kpa, u da ba u da lu shimi. U da lu hen ya wou. Ma angô wou a kpe shimi a eren ku ya ma u ngohol nyare. Ka kwagh u la. Ma u kimbi a bida. Mo ndu ve we nahan anmgbian wou kpe a gba pongo u nyare ki u ya tswen na. Ka ki you ga. Oha mimi. Na ka wan ngô wou kpe. Je nan kura u kwase wou ga ze. U kwase wam kpa wan ngô kpe ga. Nahan mo yam venda u dunya le na. Na mo mo ve ye kwagh wam sha. Na va se ôron kwagh wou he. Mo ye ga. Aci u. Mo ye ga. Wan ngô ya na kpe tsa we kpa u da. A da er ku da kimbi ba do. Mo ye ga. Mo ye ga. Mbu, ungwa cha nu nyôr ker nahan. Ia ma njô u nom u ngohol hanma kwagh u wou cii. Ngia man ihor mo i go. Ngu ha gude mo ker wan u mo lu a mi ga. We boki wam, ma fatyô u lu na u ga. Ha chu. Ishon ya nom u son, na ma ka ma lu a u ga kpa ma fatyô ga. Nahan shi ma fatyô u da kpoghol ku na hen inya. Ma ishima i vihin ya ga. Ya te kwagh mo ker a bundo ker a fatyô wan ya ga. Lu he, na mo mo kpen ya. Shi a nyi he, ka mo i lu mo hulan wa ne, mo undu kaa na. Ge u nenge inja i wan igbar na i lu ga. Na i lu mo undu wa ne akaa na o. Na gba mo lu hen mo hulan wa ne. Ka ma hin ya, ka hin ya nom man ka ma va yôôso a wudi ta. M sugh. Yôôso ka tse da kwagh, ka tse de ga. Na se kpa nenge wan cha hu keren no. M sugh. Ka nyi ma mo je la boki wam. Ka ma nom mo yange e ko di do sha ya kwa na. No, do ya wan cha hu mo ka. Sugh, sugh boki wam, sugh. Lu dedoo saa shighe mo ka. Tôô. Ba sugh u sha Aôndo wou tsô. Su u sha mi. Aôndo kpô na wase u. Su u gbing. Su. Ai. Za dedoo. Kwagh ne saa shighe mo. Ishima we. Ai, su u gbing je. Ai. Su, kama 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 u gbing u ka da baya, ka shi na kam na mi. Ka lu ga, kama kan ba ma di. Ya wo ma pa ya. Order you. Ka kondo. Ka mo ngu ga. U fa i lu mo ga. Mo di mo nya kare. Nahan m tom, mo kpa m tom a imôngo u shighe a ma me va, me va a we. Nahan kwagh a ga, m va hen nenge, nahan m soo inyam er iti nahan. Doo m ishima kpen kpen akaa ne cii, mo iyol yam ken fa i hii ve er wan a lu nahan ga. Nahan mo m va ôr u, shi me sugh u ishima. Nahan gba den kera tsa kwagh wam. Sha ci u mo man we nahan, ya er a ne doo ken ishima ga cii. Nahan me lu va a we. Kpa ka tsa u lu ve mo. Ve se lu a inja i kwagh man nom. A ci u yishe je kpaa ya. Or a saa ku, man anmgbian wou la ve tse ga ya. U ver na. Tôô kwagh hen u ver tse. Or fa na doo ku ga. Na ti war wan God. Na wa va tumba he i gong. U kaa we, we mo va lu ve mo doo ku ga. Taru ngi je la. Ko wan gba wan ne na. Wan. U i gong. La pasa. I gong mo. Na. Ku tse ve. De, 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 bo mo ishima ke gong de. Wan da je de kwagh. De, de, de. Wan da je kwagh wam. Na ke goma nga a shoho kere. De gba den kwagh ne tsa. Jana, ior ior je kpa ka ve da va hen u. Ka m venda. Jana mo ngu jô. Ior ior ve a va hen mo. Wa jô m da va. Mlu ya lu ven no mo man shon ya so. Kuma fato. Wa da jô m soo kwagh la ga, kporom ke kwem lu ne soo ôron kwagh ne. Wala kili mo yô. Tie mo yô shi. We gbe he he kama due ye. Mo due ye. Mo cha ya ho. We gbe hen tôôn, we hanmô na va zua. Ungwa we ka nyi? Ungwa we ka nyi? Ashe. Mo kwagh m lu ôron ne, mba shima shima m ôron kwagh. Nenge. We bo ungwa hen, ungwa. M ungwa. A ungwa kpa ka ika ika ke dai. I ya i shi la, u lu ngoron kwagh la ye. Ka ika ya la. Ka ika ya la. Yo la zua so. O la zua nahan, ka ika ya la, u lu ngoron. U wa da kwagh kpen kpen. Na ka pa lu je la. U ya ka ika.